Zaman loa maju, mori tau ku maja, aina hubaro ri wa'u ku taturai. Hamsale. Oi Hamsale. Hamsale. Mai losa ricu ta ara ke. Hamsale. Oi. Mai losa ricu pu. Mai, mai ta ara ke. Ba bau si kanggica kai re? Wara losa berita ke, dou ma paki hanu aka Doro Nepi do Samili ka, feeling nahu ke, nggomi pa ma wa'a rero ma ndake ke, ti do'ona, ma'alum dei dompe nggomi re, nggepa waran kone sabua kaina ma hanu ndake ke. Kombi ede made kai fu'u haju ese doro ka, gara-gara nggomi ma ti bae paki sembarangan hanu. Pokoknya mbo'o si nahu ese doro, ceko pa ana nggomi re. Ha. Kombi hanu dou makalai re. Wati Hamsale, sabade nahu, ntau nggomi ake ke ra weli online mu aka kakanani ari Kota Mbojo aka. Aina ne'emu ili. Be ku buktina? Aina ne'emu mpa'a kole labo nahu Hamsale, nahu ngoa wa'um ake. Ake taho, ra edam nahu di difa maru kai ke, pas nggomi wunga maru dimu di uma nahu. Aina ne'emu ili. Bade ja nenti ma ndake ke re labo pahu bune ponto roa da perna waca re. Eda wali si nahu ma ndake dei dompemu, ma eda ku ka'am nahu dompem labo piti-pitim, nahu ngoa wa'um re. Sumber penyakit nentim ke. Sabua wali, boru to'i po honggom re, ando ku honggo re wonca. Klose lucu nggomi re. Na nggahi ku wonca ese tuta nahu ke labo honggo andou ti ntau poda sani morina.